Ok, está bien. Bueno, amu, amu, bueno, casi son abajo ellos. Amu, dominó. Ya, tía Coroco. Buenas tardes. Buenas tardes. Muraya. Ah, no, pues. Ida hiña? Ida hiña? Gana sila, ka lubéi, bu? Seguime. Hola. Abuelo, ¿no le nugo? Igi.